Saitun si darat, ya, ras kita ku bas. Kita sekali acara tutup ngapuli. Man kam keluarga turangku, Bapa Edward Tarigan, i jenda kami kategorial Saitun nari, ate kami mereken kata pergegeh man kam kerina keluarga. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken sigejapken makana Ia hadir i bas ingan enda, janah Ia si ngaturken kerina perdalanen kegeluhenta. Jadi, i bas kesempaten enda, kami Saitun i bas GBKP Bandung Pusat nari, ate kami erbelas sitik. Jadi, terkhusus man Bengkila, aku Bengkila, jadi, ya, man bandu Bengkila. Jadi, ndadai pagi-pagi ndai dat kami berita makana bibi enda enggo lanai lit i Jakarta. Jadi, tuhu-tuhu sengget kami. Tapi memang bibi enda situhuna enggo mendekah, ya, memang agak kurang kesehatenna. E maka i bas si e man bandu Bengkila, ya, terbeluh kam rukur, ola gelarna bagesa kal pengukuri, sebabna i bas kegeluhen enda kita, ya, labo banci ras si lalap, hanya si lebe-leben kita saja. Endam harapen kami makana kam pe Bengkila, ya, sehat-sehat ras pedas kam terapul. Bage pe man agi-agi kami, anak bibi enda ras kempuna kerina, ya, kam pe sehat-sehat, megegeh kam, janah ersada arihndu kerina makana banci pe Bengkila i bas umurna pe si enggo ka lanjut, ia pe megegeh ras, ya, pedas ia terhibur. Jadi, harapen kami makana tetap erpengendes man Tuhan, sebab bas Tuhan ngenca lit dalan pulah, janah la lit si mustahil i bas Tuhan. Adi kita berserah man Tuhan, maka Ia si nurihi ukurna, ukurta, ukurndu, makana kam pe pedas teralokenndu kerna kelawesen bibi enda. Jadi kuakap endam gelarna bas kami nari, temanndu Saitun i Bandung Pusat nari, janah sekali nari makana kami ertoto makana Bapa si ni Surga si bere gegeh ras kengasupen man bandu i bas keadaan si bagenda, janah pedas kam terapul, Kila. Endam sitik bas kami nari, bujur. Apai kita si nambahi? Ya, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah ningku, kita keli denga kesempatenta banci ngerana jenda. Adi kuidah perjuangan Bapa Edu enda, kami nai nari pe mulai-mulai membentuk pe jenda, enggo kami ras rusur. Enggo kueteh gua perjuanganna, 20 kempu kami. Sungkunindu gia ia dah kal 20. Jadi cukup sukses ia kerina. Nterem pe anak, nterem kal kempu kerina. Jadi kerina si enda bicara saja pe pulung, la pe kesedewen ia, je kerina enggo betunggung. Nah, jadi reh ka kita me mertunggungna. Jadi enda kuakap si perlu ituriken kami bas kelawesen impal kami enda, ula nami kita ersimorah-morah. Jadi kerinalah enda kita bersukacita. Adi nai bas budaya Karo kita, adi enggo enda cawir metua nina, situhuna enda lanai lit je banci si ersedeh-sedeh, enggo tawa-tawa situhuna kerina enggo. Tapi bage gia, ula ka sitawai ka, dah kam bage kin. Sebab kita enda bas perpulungen Dibata, bas gereja. Jadi, adi lit temanndu kesuin, rehlah kam, ersadalah ukurndu bas kesuin e, gelah ia pe tetap ermeriah ukur, nina bas pustaka. Enda pe perlu kang si pekermetken. Jadi, kuakap ben kami pe enda Saitun nterem nge situhuna. Tapi mbue denga si langa reh, tapi si langa reh kari pagi pe banci kang sambungna ka ia mereken kata pergegeh. Jadi, rimpal kita. Munte nari. Mulianna impalku kal. Mulianna beru Ginting. Oh, gelah ula kira kadu isi enda sirhet. Oh, elang. Enda mia. Mbue denga enda gelarna si banci mereken kata pergegeh, tapi la pe pergegehi kerina nang kam enggo megegeh kap kami. Makana, tapi bage gia, enda Bapa Maltam, Keliat mergana, ia sitik mereken kata pergegeh. Ya. Bujur sikataken man Dibata Bapa, makana i bas berngi si sendah enggo banci kita pulung i Permada Dua enda, i ja kekelengenta kaka Nande Edward Tarigan beru Gurusinga. Jadi jenda kami mewakili i bas kategorial Zaitun, runggun GBKP Bandung Pusat. Jadi pertama lebe kataken kami man abang, sabar kam. I ja makana i bas wari Jumat pe enggo siidah kuga kerna kalimbubunta si mada dareh reh ngembahken nakan tasak. Ku jabundu, i je siidah kuga kaka enda riahna ukurna, amin pe misalna labo banci kal ertina setiap reh ku je ngerana ngataken meriah ukurna, tapi erkite-kiteken siidah kuga anak beru kalimbubu si bada dareh mbereken nakan tasak alokenna, jenda bas wari si ndai pe meriah kal ukurta ngidahsa. Jadi, erkite-kiteken keriahen enda, makana enggo kakam arih-arih. Maka kaka enda ibaba ku Jakarta, ku Pondok Cabe kam pe ikut. Jadi si enda kerinana la peratenta, tapi kerina enda peraten Dibata. Ai makana man kam kerina anak si dilaki bage pe anak si diberu. Permain bage pe kela seh ku kempu. Makana siidah kuga enda kerna kekelengen Dibata, makana jenda tuhu-tuhu tek kita. Maka i bas si enda kam kerina, apai pe kam la erndobah, cepat kam terapul. Amin pe kekelengenta enggo leben nadingken kegeluhenta i tengah-tengah dunia enda nari. Ai maka labo kami gedang ngerana Abang Bapak Edward Tarigan, kam nge enda si ertina rusur ersukuten man Dibata Bapa, bage pe man kerina anak-anak kela ras permain ras kempu, makana i bas keberadanta berngi si sendah, enda kerina erkite-kiteken kemulian Dibata. Em kuap sitik si banci peseh kami man bandu kerina keluarga, mejuah-juah ngataken bujur kita man Dibata. Sibar em. Bujur man bandu. E maka mari sisalami keluarga. Enggo banci salamindu. Kataken man Jesus, tim melungun kam, dah nakap suindu, iberena senang. Dahiken ia, tim mesera kam, nggit ia nampati, maka kam senang. Tidak kam pengapul arah Jesus e. Mulihlah ermengkah, puji Ia pe. Perpulungen si erceda ate, kami pe jenda perwakilen sektor Cihaur ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta enda. Memang selama ini kami tahu sudah cukup lama sakit, tetapi man kam, anak-anakna, megegeh kam. Ras kami pe ertoto makana kerina keluarga si itadingken orang tuanta enda, ntah pe nandenta enda, megegeh ras dat pengapul si tuhu-tuhu i bas Dibata nari. Ertoto kita, makana Tuhan saja si banci ngapuli kam. Mungkin kami sebentar memberikan kata-kata penghiburan ini, tetapi mungkin hanya penghiburan dari Tuhan yang bisa memberikan kekuatan. Tetap kuat, tetap berdoa, dan tetap percaya Tuhan pasti mengasihi kita semua. Ini mungkin kata yang bisa kami sampaikan. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si erceda ate. I bas enda kami pe mewakili sektor-sektor temanndu ikut erceda ate. Iteh kami i bas paksa gundari mungkin, ya, tersungkun-sungkun denga ukurndu kai sura-sura Dibata i bas kelawesen orang tuanta. Tapi tek kam maka kerina enggo irencanaken Tuhan. Banci adi gundari i bas kondisindu tentu kote, banci tersungkun-sungkun ukurndu. Uga i bas Pustaka Si Badia pe kerna Lasarus idilo Dibata. Uga nina turangna man Jesus, "Adi je min ndai kam, Jesus, tentu la mate turangku e," nina. Banci saja pe bas pusuhndu gundari bage. Tapi tek kita maka i babo si kerina lit rencana Tuhan. I bas kematen Lasarus pe lit rencana Tuhan, maka atena nuduhken mujizat nandangi perpulungenna. Bage pe mungkin i bas kelawesen orang tuanta, maka ula kam ndekahsa erdele-ndele. Rajin kam tetap ngikuti kerna dahin-dahin Tuhan. Ula tading-tadingkenndu, sebab i je nari nge kari maka idatndu pergegeh si tuhu-tuhu. Jadi sekali nari kami pe ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta. Tetap kam semangat kerina keluarga, siajar-ajaren kam, sikeleng-kelengen kam, maka teridah pedah orang tuanta ndube turah i bas kam sekalak-sekalak. Bujur. Ya, perpulungen si erceda ate, i jenda kami tedis teman-temanndu i bas sektor Musa, sektor Cihaur, sektor Atan, sektor Sukajadi ras Sarijadi, ras sektor Kalem. Nterem min arusna min ndai kami pulung jenda, tapi la teh kami kai lit alang abat i bas senina turangta, makana mungkin langa ia seh bas gedung enda. Jadi kami jenda ngerana man kam, orang tua kekelengen kami, ningku Bulang, ningku sekali, sehat-sehatlah kam, Bulang. Amin gia Nini enggo leben lawes ngadap ku Dibata. Bas si bagenda rupa, yakin aku, kam kerina agi-agi kami, bas paksa si gundari la teralokenndu. Kenapa Mamak pergi secepat ini? Mungkin lit perukuren-perukuren si bage i bas kam kerina. Tapi tek kita, orang tua kekelengenta enda, labo ia lawes ndauh nadingken kita. Sue ras kinitekenta sieteh ku ja ia perlawesna. Bali ras si kataken si pelebe ndai, uga nina Marta ras Maria, paksa turangna Lasarus idilo Dibata. Seolah-olah la tempa akapna ia je Dibata e. Lanai tempa akapna bana kelengi Dibata. E maka reh nina, "Bicara je min Kam ndai, Tuhan, ntah la mate turangku e," nina Marta. Mungkin kam pe bas paksa genduari lit perasaan si bage bas kam. Ntah la kin nge keleng ate Dibata ernan kami, maka dilona nande kami e, ate. Tapi adi sisidik, sinen ku sekelewetta, siidah ka, uga ka orang tua temanta, lawes nadingken keluargana, siidah nindu umurna pe metua, kam pe enggo dung kerina perjabundu, enggo cawir ia metua. Pekesahken me ia i bas latihna. E maka lanai bo perlu kal singandungi kal ia, sitotoken gelah Tuhan ngikapken ingan si mehulina man orang tuanta. Pesan kami man kam kerina agi-agi kami, Bulang metua, butuh perhatian khusus. Ola kari akapndu Bulang enda megegeh denga ia, atendu. E jadi tanggung jawabndu kerina, geluh enda maka menjadi kami, perdiatekenndulah Bulang enda. Bicara uga pe min sekali, ia me si paling merasa kehilangan. 30 tahun ia dosa terasa. Enda pesan kami man kam, harapen kami banci lampas kam terapul kerina. Rembak ras Kam, Tuhan, rembak ras Kam. Bas paksa kinisan, kudahi Kam. Bas paksa kegegoh ras ate cedagi, rembak ras Kam, Tuhan, rembak ras Kam. Aminna gia iluh i bas mata. Man kam kerina kekelengen kami, keluarga besar Tarigan mergana, adi nina Dibata, waktuna enggo seh. Lanai terolangi kita, sada menit, sada detik pe lanai terolangi. Sebab engkai, uga sura-surandu, nggo idah kerina ngawan perpulungen. Labo enda denga ngenca kekelengenta sakit, enggo ertahun-tahun. Nggo idah kerina ngawan ni perpulungen, uga kam kepkepsa, turang beru Karo. Song enggo ka rawat, enggo ka mulih ku rumah. Tapi ia tetap sukacita, idalanina kerina wari-warina alu mehuli. La ia ngeluh. Nah, aku terakhir jumpa pas pekan penatalayanen, tuan rumah Bapak Dion Nosta, tapi i rumah kekelengenta enda, iban i, Kota Baru. Adi ras kakak enda mungkin ras abang, hampirlah 30, 35 tahun enggo kami standar. Tapi tetap, la lit sada beben berat lit i bas ia. Katawari paksa e pe, adi kakak enda ia, idah senyum katawari, bage pe abang. Tempa-tempa la lit baban berat i bas ia. Tetap sukacita idalanina. Engkep-kep kam kerina kekelengen kami. Teridah bas wari sendah waktu Tuhan. Rancangan Tuhan, rancangan yang terbaik. Sura-surandu kerina babasa ku Jakarta, kam kerina bebere kami, gelah banci irawat i Jakarta. Sura-surandu enggo seh, tapi kelengen kepeken ia ate Dibata. Tentuna si enda kataken bujur man Tuhan pe, aminna pe penggogo ukurta, berkat ia alu dem sukacita. Jumpa kam ka kerina anak-anak, si nami-nami, si nemanisa ia i Jakarta. Rancangan Tuhan, rancangan si mehuli nandangi keluarga. Tek kami, megegeh kam, khususna impal kami Tarigan mergana, adi nai kuja pe kam sepengodak sepengole bagi perik si dua-dua. Tek kami, kam bebere kami kerina, Tarigan mergana, ras si beru Tarigan, bapante, tami-tamindu ka gundari, nakku. Kam ngenca temanna si pitu, 14 kam gundari, pitu tambah pitu, 14, ikut ras kempu kami. Si nami-nami ka gundari Tarigan mergana. Sada arihndu bagi uga kam selama enda, engkep-kep nandendu, bage ka lah ban man bapandu. Tek kami, Dibata si njujurisa, Dibata si masu-masusa kerina, e maka erpaksa-paksa, bas paksa sendah kita ka kote. Tapi ula kote kinitekenndu nandangi Tuhan. Tek kami, la kam kote, tapi bangkit kam. Arah enda tetap kiniersadanndu bagi si enggo bandu, tetaplah erpaguhna. La teridah pagi beru Karo lanai rumah. Tek kami tetap kam ersada, sebab engkai nina Kristus, "Mari kam si latih dingen beraten, Akulah bahan pengadi-ngadinndu." Tek kami, ampekenlah kerina aru atendu pagi man Kristus, maka datndu kedamen, sukacita. Sebab lit rencana Dibata si mehuli man bandu kerina. Terpuji gelar Tuhan, nambas kami nari kerina sektor si mewakili nandangi kam, sada jabu, lampas kam terapul, adi kalak Karo nina gundari kita meriah ukur. Cawir metua kekelengenta. Adalah si tangis-tangis nina, tapi kita manusia denga pasti lit nge kegogon. Tapi tek kami ibas kegogonte terpuji gelar Tuhan. Bujur, di denga kita si nambahisa? Mamun iluh gia ras latih pe la bagi ukurta. Bas geluh e. Kam Tuhanku ngenca banci ngapuli sa rembak ras Kam, Tuhan, rembak ras Kam. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas paksa enda tedis kami jenda senina dingen turangndu i bas runggun GBKP Bandung Barat nari, bage pe ras temanta i Purwakarta nari, bage pe Bandung Timur. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kuakap sebagai kalak si erkiniteken ngerana kita kerna kematen, lanai bo masalah man banta, sieteh maka kematen e me artina dalanta jumpa ras Tuhanta Jesus Kristus. Ras kerina kita si nggeluh enda seh pagi paksana kita pe mengalami si bagenda rupana. Saja i bas paksa enda, orang tuanta, bibi kekeleng kami, enggo artina idilo Dibata, enggo nehken padanna ia ras Dibata. Mungkin kam kerina keluarga kami, bage pe adi ningku selama enda bapa ningku lang, ari-ari ka kami ndai jenda, lang ah bibita. Artina bibi enda turang Bengkila si kilometer 11 nina. Jadi kuakap enggo ubah artina tutur tapa. Jadi selama enda bapa ningku, jadi gundari enggo Bengkila ku man bandu. Sebab bibi enda turang Bengkila kal si kilometer 11. Jadi, bagem kopeken perdalan geluh enda, bali nge enda ras artina buluh sada dampuren, apai ate simpuna buatna, apai atena itabahna, la lit sitik kal pe gegeh batang buluh ndai guna nulaksa. Lit mungkin nguda denga pe ipakaina atena banci tabahna. Lit ka enggo metua, e ka artina dilona. Jadi, siserahkenlah man Dibata, rencana Dibata si terjadi i bas orang tuanta enda, i bas bibi kekelengta enda, maka ia enggo sikap sikerajangenna. Kita kerina sinusurna, kam kerina turang kami, impal kami, i bas penadingken bibi enda arapen kami, maka ersada arihndu kerina, ula kam sipanjang punjuten, lit denga bapanta si man arak-araken. Cidahken kekelengenndu selama enda, si enggo icidahkenndu man orang tuanta enda tetap idalankenndu i tengah-tengah kegeluhenndu. Maka Bengkila pe i bas perdalan kegeluhenna, i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna, i bas umurna si enggo cawir pe, maka ia pe tetap semangat, ia pe tetap sehat. Jadi, tetap sipindo gegeh man Dibata. Man bandu kerina keluarga iarap kami, lampas kam terapul, lampas kam dat gegeh, guna banci ngaloken perbeben si bagenda rupana. Bagi nina kuan-kuan kalak Karo, bagi embun erpagi-pagi, nese-nese sitik isalsali matawari. Bage pengarapen kami, maka terbeluh-beluh kam pedua-dua ukurndu, lampas kam kerina terapul, arah si e pe terpuji gelar Dibata. Enda me sitik si banci kata ipeseh kami, kata enda la gedang man tambahen, e maka sitambahi. Pertama lebe bujur sikataken man Dibata, erkiteken lias ras keleng atena, aminna pe iluh i bas mata, kita kerina lit i bas keadaan mejuah-juah. Kami pe mereken kata pengapul man keluarga. Kami, adi secara adat, bibi enda ndai nande kami, erkite-kiteken Nande Windi senina kami, sipemeren perbulangenku ras almarhum Bapa Windi. Man kam kerina keluarga, cepat kam terapul kerina. Adi secara doni, la kap ateta sirang ras orang tua. Tapi man kam kerina senina kami ras turang kami, enda enggo peraten Dibata. Jadi serahkenndu kerina perbebenndu ku Dibata, sebab kita la banci bertahan sada menit pe. Nah, adi enggo seh waktuna nina Tuhan, maka nandenta idilona. Sebab kai? Nandenta enda enggo ndekah sakit. Jadi man kam turang kami ras senina kami, persada arihndu ngkelengi bapanta ya. Jadi bas si enda, ya, gelahna lanai pagi pe lit nandenta i rumah, tetap denga bapanta banci iapulindu kerina. Sebab bapanta enda nge perlu ikelengi. Adi nandenta nggo ras Tuhan ia. Jadi ertoto saja kam ku Dibata, maka cepat kam kerina terapul, terutama kam, ula sedihsa Nande Windi, ya. Gelah sehat kita kerina itadingken orang tuanta, agi. Enda sitik kata i bas kami nari, bujur. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku. I bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Perpulungen si ceda ate. Ndai enggo kami arih situhuna, maka pertuanta pe kari nehken kata pergegeh nina ndai. Jadi saja aku pe tergerak guna nehken kata pergegeh enda. Perban kutandai kal mami enda bage. Mami ras mama. Sada sektor denga merenda kita kerina. Adi menurut aku secara pribadi cukup dekat. Maka i bas pusuhku ngatakenca maka erbelaslah kam. Orang tuandu ngadap man Tuhan, jem kari kesempatan kam mereken kata pergegeh man orang tuandu, man mama, ras keluarga kerina, bage nina tersuruh i bas ukurku. Jadi sada hal si kuidah i bas mami enda, pas bagi 2 Timotius 4 ayat 6 seh, 2 Timotius 4 ayat 6 seh 8. Maka enggo dung dahin mami, orang tua kami, i bas doni enda, ngepkep anak-anak, adik-adik kerina. Maka enggo alokenna rudang-rudang i bas Tuhan nari. Perlumban perdalanen si nialamina enggo ilaluina. Janah enggo datna hadiah e. Enda me sada hal si kuakap menjadi contoh man banta. Rudang-rudang si enggo aloken orang tuanta enda perlu sitiru. I bas mendidik anak, i bas ia uga ia erkela, eranak, erkempu. Si kutehna bagelah. Adi kai si kurasaken, mehuli mami enda, mehuli orang tuanta enda. Jadi hal si bage enda kuakap perlu si menjadi perenungan man banta kita si pulung enda. Ya, terlebih-lebih man kam agi-agi kami, senina kami, impal kami, sikeleng-kelengen kam kerina. Ola sada pe si rubat i bas lawesna orang tuanta. Gelah alu bage lanai pe je orang tuanta, pasti denga ka ersada arihndu, kelengi ka orang tuanta, mama, si tading denga ras kita i rumah. Gelah pe pagi kita ka pe datken rudang-rudang, bagi ka si enggo datken orang tuanta enda. Sebab nina ndai maka rudang-rudang e la hanya man bangku, tapi man kalak si nggeluh denga pe ia adi ikutkenna kata Tuhan, denggo alokenna kang rudang-rudang e pe nina. E maka enem siamini. Alu bage, mama, meter kam terapul, orang tua kami, la tuhu piga-piga kali kami reh i bas la sehatna mami enda kerna kesibuken, tapi labo e ngatakenca maka kami la berduka. Enem sitik bas kami nari si mewakili sektor Cibaduyut, mungkin kataku enda kata tambahan. Bujur. Perpulungen si erceda ate, kami pe i jenda nehken kata pergegeh man bandu, turangku, bage pe man bebere kami kerina. Jadi man kam, bebere kami ras turangku, labo kam ngenca ikut erceda ate. Kami pe kerina ikut erceda ate i bas kelawesen kaka i tengah jabu i bas paksa enda. Kami pe situhuna sengget i ja i bas kaka enggo lawes nadingken kita. Tapi enda kerina la peraten Dibata. Tapi enda kerina peraten Dibata si terjadi, labo peratenta. Tapi biadah kami selama enda kam, bebere kami ras turangku, ngadep-ngadep kaka enda i bas ia sakit. Situhuna lanai bo kurang tambar, lanai bo kurang pengarak-ngarak. Secara kuidah uga kam selama enda ngarak-ngarak kaka. Baik kin babandu ku Jakarta, kam ka kin reh ku Bandung. Uga gelah ukur mamakku enda sikap, uga gelah ukur mamakku enda meriah, bage usur usahakenndu secara idah kami. Ras pe idah kami, kam kerina bebere kami, ersada kerina arihndu. Ersada kerina arihndu erturang, bage pe ras turangku, uga kam ngadep-ngadep kaka enda. E maka bebere kami, persada arihndu nakku. Sikeleng-kelengen kam, lit denga orang tuanta bapanta si man kelengen kita. Gelah teridah, amin lagi orang tuanta enggo lawes, kaka i tengah jabu, adina kam sikeleng-kelengen. Lanai, la teridah kaka i tengah jabu enggo lawes nadingken kita. Jadi man kam kerina bebere kami, megegeh kam, persada kerina arihndu, sisampat-sampaten kam, kelengi orang tuanta nakku. Gelah alu bage, kaka enda enggo sikap inganna. Ula nai kam terkune-kune, bage min ndai kuban bage kumen kuntendu lang. Secara pengidah kami, enggo sikap bandu, enggo mehuli bandu kerina kaka enda. Ulang tahun pe iusahakenndu kam kerina pulung. Gelah megah kap anak mamakku atendu. Jadi kami pe bas mamindu nari ikut erceda ate man kam, bebere kami bage pe turangku. Megegeh kam turangku. Kaka enggo leben lawes nadingken kita. Mindo gegeh man Tuhan. Lit je anakta, lit je kempu. Jadi man kam bebere kami. Aku pe nakku, mamindu labo gedang ngerana mereken kata pergegeh man bandu. Saja ngenca tetap persada arihndu ras turangndu, ras turangku kerina. Gelah alu bage, la teridah kaka enggo lawes i tengah-tengah jabunta. Em sitik bas aku nari, bujur, kata enda kata tambahen. Bujur. Pertama-tama, sikataken bujur lebe man Tuhan, perban enggo sehkenna ingan ras waktu man banta si paksa enda. Jadi, kami bas terusan Cibaduyut nari, teman-temanndu sada perpulungen, nehken ceda ate. Situhuna, kita sama-sama ceda ate nge, ya, khususna man kam abang kami Bapa Eduard, bage pe teman kami, senina kami, turang kami, keluarga Bapa Dios. Jadi ras-ras nge kita kebenen, ras-ras kita ceda ate. Sebab selama enda pe i bas perpulungenta kaka enda seh kal bacarna. Jadi adi jumpa kita, ngerana-ngerana kita, la pernah kita metumbur. Ramah man banta kerina. Jadi bas kesempatan enda tergejap kami enggo jenda kerina tedis temanndu sada perpulungen, ras-ras kita kebenen. Adi bage kuakap ras-ras ka kita siapul-apulen. Jadi man kam abang kami Bapa Edward, lampas kam terapul, Bang, reh ka kam ku perpulungen, gelah je ka kita ari-ari. Man kam pe keluarga Bapa Diosta, teh kami maka 5 wari si lewat ras denga kita ngerana ras kakenda. Jadi seh ka gundari paksana, enggo ka idilo Dibata, man banta ka gundari bagin si seh man banta, gelah kita pe beloh ngatur-ngaturken ukurta. Sebab kakenda enggo sikap inganna man Dibata. Jadi bagem abang Bapa Edward, ras kam pe Bapa Dios, lampas kam terapul, siajar-ajaren, siapul-apulen kita, enda me kata si i bas kami nari teman-temanndu. Bujur, tambahindu. Pertama-tama, tetap kita ngataken bujur man Tuhan. I bas situasi kai pe, bas wari sendah, kita tetap bersyukur. I jenda kami tedis kerina perwakilan runggun GBKP Pamulang, terkhusus man kam keluarga Abang Bapak Kaila sada jabu, bage ka pe man Bulang Kaila kerina ras keluarga besar Tarigan mergana. Kami kerina turut erceda ate i bas kelawesen Karo Kaila. Enggo icidahken Dibata kemulianNa man banta kerina, enda megogo kal ateta i bas kelawesen nande Karo si melias. Aku secara pribadi untuk Mamak Kaila, man kakak kerina, turut erceda ate, megegeh kam. Bagi katata ndai, kita harus ikhlas, gelahna perdalanen nandeta ku Dibata pe banci lancar, janah kita pe kerina tading ersada kerina arihta, ras-ras kita kerina sada arih, saling menyayangi, saling mendukung, dan tetap mengandalkan Tuhan. Kerina enda lit rencana Dibata man kita kerina. Bage pe man kam Bulang Kaila, Bapak kami Tarigan mergana, megegeh kam ya, Pak, sehat-sehat, tetap semangat. Kerina anak-anak ras kempu pe mejuah-juah itadingken nini Karo enda. Enda mungkin i bas kami nari, itambahi arah sektor Pamulang nari. Arah sektorta, sektor Pondok Cabe Sawangan, ngataken turut erceda ate i bas kelawesen nandenta, nande Karo si seh kal liasna, janah seh kal kacarna. Jadi terkhusus lebe man Bapak kami, Pak, kita sering ngobrol, asal kam di Jakarta. Jadi kuat kam Bapak kami, adi nande enggo sikap ras Dibata i surga. Ras man kam senina kami, bage pe ketua sektor kami, semangat kam. Enda me si terbaik ibereken Dibata, sialoken meriah ukurta, ikhlas kita, maka nandenta pe malem atena nadingken kita. Sehat mejuah-juah kita itadingkenna. Semangat ya, Pak. Dan Mamak Kaila juga, aku ulang-ulang, dekku. Kamu sudah melakukan luar biasa. Lanai aku beluh ngatakenca, dekku. Akhir-akhir ini belum kam istirahat di rumah. Asal sitik lagi Mamakta ngedrop, kam langsung pergi. Nyetir sendiri lagi. Jadi em, dekku, ikhlas ya, sayangnya. Semangat, dekku, ya. Beluh kam baleng-balengi ukurndu, endesken kerina ku Dibata. Jadi kami endam sektorndu, ketua mewakili i bas Pondok Cabe Sawangan nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Bujur. I bas Tuhan. Puji gelar Tuhan, Kitab Ende-enden 462, ayat si pemena saja. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Ertoto kita. Sampat kami, Tuhan, i bas kekoten kegeluhen kami, terlebih i bas keceden ate kekelengen kami keluarga besar suku Tarigan mergana. I ja, Bapa, i bas wariNdu si ndai nande si kelengi kami, i bas paksa si ndai enggo leben ngadap man Tuhan. Genduari, Bapa, seh me paksana kami lako nehken kata pergegeh pengapul nandangi keluarga enda. Enggo banci ndai idalani kami, terlebih ka pe seh paksa enda, seh nandangi runggun gereja Bandung Pusat, lako nehken kata bage pe nutup dahin pelayanen kami berngi enda. Endesken kami kegeluhen kami, waktu kesempaten bage pe ingan enda, terlebih kemahenNdu ku bas tanNdu si erkuasa. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si seh man banta i jenda iangkatken kami Padan si Ndekah, Kitap Masmur 90 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Masmur 90 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Dibata kap ingan manusia cicio. Pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata. O Tuhan, Kam kap ingan kami cicio, nai-nai nari ersundut-sundut. Ope denga ijadikenNdu deleng-deleng, ope denga ijadikenNdu doni enda, Kam kap Dibata si rasa lalap. Kam si nuruhsa manusia mulih ku asalna, isalihkenNdu jadi abu taneh asalna ndube. 1000 tahun seri nge iakapNdu ras sada wari, desken wari si nderbih si enggo lepas, ntah pe bagi pertukaren jaga malam saja. IombakkenNdu kami desken nipi, desken dukut si ertunas. Erpagi-pagi turah dingen terlak me ia, tapi kenca ben wari, melus me. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Man bandu kam keluarga besar Tarigan mergana, i bas paksa enda Kata Dibata enggo radu ras kita megikenca, terlebih man bandu kam bengkila kami i bas paksa enda. Megegeh kam bengkila kami, sehat kam. Sebabna raduken kai si enggo ilakokenndu bage pe keluarga, guna ngerawat nambari bibi enda, enggo me asa ukur ras gegehndu, enggo dalankenndu kerina. La lit nari si kurangna, la lit nari i jenda si salah. I bas si enda kerina, enda me peraten Dibata, persada arihndu kerina. Raduken Kitap Masmur ndai enggo ikataken, i bas keluh kesah, ceda atendu, endesken man Dibata, sebab Dibata kap inganta cicio. E maka raduken kata enda, Dibatalah si mereken gegeh, pengapul man bandu kerina keluarga, sebabna i bas seh wari si pepagi, enda lit denga dahinta guna lako ndalanken peradaten bage pe i bas liturgi bibi enda, gelahna banci pe tetap lit kam mejuah-juah, sehat kerina. Janah Kata Dibata endalah ringan i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Terpujilah gelar Dibata, Dibata si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu enggo begiken kami. Dibatalah tetap si pepanken KataNdu ku mata pusuh kami, terlebih keluarga besar Tarigan mergana. Melala denga si harus isehken kami, isehken Dibata. Tapi bas paksa enda, Bapa, gelahna banci pe sikap istirahat, la lit nari kurang sada kai pe, seh wari si pepagi, kerina erdalin alu mehuli. Sasapken dosa kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakNdu. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Yesus Tuhanku, penalamanku, aru ateku, kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, oh Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan.